Meic guayna rui tarina machutna khwan bammei Rongmei Real Horror Story Twnngai Chungc Thaymei Ravdawpu 1970 episode 6 hei asei meic guayna khang phungc guanglouna bam dat the. Kumna mi tuang pary khang swna thu asei tuang episode 6 ruina ni luaimei sw puni di the. Nangniw ruina Twnngai Chungc Thaymei rui ravsic ta dawmei mateng khou tei kingni katumc the twna sa bammei guay ta ni asei tuang episode 6 khou hei suai makna kingtow cham puni di the twmei lat bam hei ni nangniw khou hu kasuakna sa towlou nimei akhat the. Kumna asei tuang episode 6 tuang pary hei kahow mak khou sa towlou makna taanv gay makmei khatni nangniw rui pary kinglouna king kaguak mak khang lat bam akhatna twmei thu Twnngai Chungc tuang lam khou katina sa towlou ni e. Mi kiu thu Twnngai Chungc Thaymei hei kanow kathumh kaw khwan e. Kanow kanei ruina kamei ravsic ta daw mak khou rui guanglungcna bam khwan e. Khatni kanac mpouh ganv thumh puatlouna nai bam khwan e. Mi ganv khou tei kanac ganvthauhmei ganv nei tei thu alau di hei tw bam sini kapammei guay thei laizuanna tali palupna tat thay bam khwan e. Tiki alaumeipu tei thu karana thu tat thay piang piangna tali palupna ni tat ngam the tiki kachai bung nei thei laizuanna tali palupna chang thu kachai bung nei kumcna tat rap rap ngam mak bam khwan e. Kumna mi tuang pary khou kanow kanac guay ta thu mention swlou mak ge tabui sw tina so twna ning bammei ni azuh nai bam nuh e. Mi lam khou tei sa thatlou ni e twmei thu mi ganv khou tei kakaimei guay ta kiu ni ravsic guay rui pinmei kiu thu pin bam de tiki mi tuang pary khou hei thu Twnngai Chungc le kakaina biak khou daih ta pinmei tana main swna lana hi tuang e khatni mi tuang pary hei ra tuang e. Khat dat ruina kanow galau suimei kamei le ntaw ntaw lungcduang bammei hei thu kamei ravsic ta daw tangmei tang mi tuang tingkum kahak khou tei kamei kaw dat tuang khwan e. Kumna kanow ganvthauhmei nei tei thu kandih panty luaina tat rey ngam kan the tiki kanow alau chuimei tei thu ntaw ntaw Thanaguang twna kawmei kailuangc khou kamei le twna Ravguangc zanc khou rui panty rarih gayna lungc cham bam e. Khatni Twnngai Chungc Thaymei hei ntaw ntaw Thanaguang Baptist Church khou lui mak sini deacon phungcna bam e. Mi hei Twnngai Chungc Thaymei tuang dui dutnamei pary e. Gay the kummei thei ntaw thu mi tuang pary Rongmei Real Horror Story Twnngai Chungc Thaymei Ravdawpu 1970 episode 6 hei kahowmei sw dat di kho. Beng tei kamei zay patna karik liang guat kaneilouna loupa twn tei tamcna tat gang the. Khou tei kamei rui tat gang tan tanna, thoupui thouna chu hoi mansei nana bampui bam khou nang kai nang sa mak kumcna buna pinglou lak nimei mansei nana Twnngai Chungc ai ta buna pinpui khe sw bammei khou ai tat gang the atuang bengsaeng bengdai sinna nang ta daw khang. Bengmun zat rui daw e thei nang khang suang sekmei daihmei thingdum chanei ta daw liang guatna khou rui daw ngat ngat ngam nuhpui beng. Kakuang zat sa e thei nang nei sekmei daihmei tei rui kai liang chanei bam sini kai bak ngam makmei tawtuang but chanei ta kakang liang guatna khou rui kakang bak ngam nuhpui bengsaeng bengdai sinna nang ta daw khang ai gang the twna sana kamei thek dat makna tat gang the. Kumna kamei katuang beng tei tingpuk thangc karik dat dat, kandih khou kaina daw kaphumh mang manglou dat dat twna, Au! Au e! Ramh ping makmei mansei nana ta ravsic rui ngam makpui zuk, Twnngai Chungc azuk e, Twnngai Chungc akin e, twna kagiak ra didina taranmei na tat gang the. Kumna kamei ntaw thu loupa twn tei tat gang tang lana, kamei kagiak ra didina sapui lat tei sa dat datna, Au! Au e! Ramh ping makmei mansei nana ta ravsic rui ngam makpui zuk, Twnngai Chungc azuk e, Twnngai Chungc akin e, twna sa dat datna, loupa ma khou ding bammei thingmui akhat ta katuang beng tei zay thauna katap ngat ngatlou the. Kumna kamei rui ravsic ta tei, Pathau! Nang khou ata swbui tei pathau! Nang ta kenmei thingmui katap ngat kumna katap ngat liang chaneilou puni, twna kauna sa the. Mi ganv khou tei ravsic rui kap bammei tei ni khat sini kap dat makna rimh rimhna bam khwan the. Kumna kamei ntaw thu loupa kainung thu tei tat gutna zauc the. Tiki mi ganv khou tei kamei ramh khatna sini mi tuang loupa kainung khou tei how mak khwan e. Cha ban rap rapna zangna bammei chalay tei ni, khatni ramh baibaihmei azuh ni katun chana nai bam ngam khwan e. Kumna kamei ntaw thu, loupa kai tei tat kaningna zauc puni di he, twna kamei loupa kai tei tat kaning padat the. Mi ganv khou tei ntumei akhat kasam ban dang tei kasian phay kai hianlouna, loupa kai thei khou tei rui katumh hakna, lou teng biak thangc pakchit chitna katumh hakna pagut dat kanmei ta kamei how khat talou the. Khou tei Twnngai Chungc rui, Hai, nang tik mak dai, Twnngai Chungc ai ta athung khang, pathau, nang thauay khou theihmei thauay ni, ringhmei thauay ni, abengmun rui gay de de dena zauc pan the, pathau, twna pian ma hakna kau the. Mi ganv khou tei ravsic tei thu kakhwan karing pat dat mak khwan the. Mi ganv khou tei twn ngai chungc rui karana kakhatna sa the. Ping makna hei di tat bam the twmei thay thi sini, bu pui khe sw e da, su hak pui khe sw e da, twna sa the. Su hak pui khe sw e da twmei latkaeng hei, twn ngai chungc rui sa katup liangmei latkaeng akhat khwan e. Mi latkaeng hei kamei ntaw ntaw ni kadak kadak sa rap rap bam khwan e. Kumna kamei rui taw tuang but twna sa bammei hei, taw pang khou dai tap tapna, taw tap tapmei, tuang taw tawmei daihmei akhat ta re. Kumna kamei ntaw thu kanak khat ta datmei tang tei, loupa deng khou nai bammei ga sarim bang tei kanei kathumh lou pat datna, diang prut rutna loupa deng deng khou rou kaninglou dat khwan e. Kumna mi nungc zin bang tei kamei zip sui ri ri makna, zip kum zip mak kum twna, tingganv pat datmei rui rey khwan the. Kumna tingganv pat datna kanak khat ta datmei tang thu kamei kakai han guang dat khang twna tat thau dat khwan the. Kumna kamei kai han guang dat nimei chaeng hei, neih khat nungc kara pei akhat kamei ta laizuanna tat kei ta dat kanmei duithuak twn tei ni tat tow dat muay nimei chaeng e. Kum bam sini kamei ramh khatna sini ping tuang makna kakai tat guang tangc khwan the. Kamei kai han guang tangc rap twmei ganv khou tei, kakaina biangh khou daih tei ni, achai bungc achung khwan chu dat the, kamei han guang dat lana bu the twna kachai bungc deng khou gang dat the. Mi ganv khou tei twn ngai chungc rui, kakaimei guay khou kamei zin bang ariulou kanmei pari guay tei kakaimei guay khou raclou the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, angak sak sakna, ha mang mangna kachai bungc tuang pari ta king bam khwan e. Khoutei kachai bungc twn ngai chungc rui kakaina lwn ta howlouna, Biangchun pou, nang thu ping thau dat tha? twna than the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, Ping mak ge, twna daw the. Mi khou hei biangh khou daih rui ping mak ge twna sa bammei kaba hei thu, ping e twna sa e thei kachai bungc rui kagit dat puni ni twna, ping bam sini ping mak ge twna sa tuang e. Kalam thu biangh khou daih hei kachai bungc twn ngai chungc ta peyna ping khwan e. Khatni, ping e twna samei latkaeng hei kachai bungc twn ngai chungc rui nuh mak liangmei lat akhat re twmei hei kamei ni thay e. Kumna mi ganv khou tei, kapui rui, Gay the, gay the, nang phay nang baanv khiu tho, kanak khat tu i thei nap tumei ganv kei dat puni the, nang kaina biangh khou daih kan nap tu bam khou lak he ni, Biangchun pou, twna biangh khou daih khou kan than the. Khoutei biangh khou daih rui kan, Tu mak he, twna daw the. Khoutei kachai bungc twn ngai chungc rui, Anei tu chamh di khou, apui, akai tabui ganv tha sei tho, twna kapui khou than the. Khoutei kapui rui, Tugaymei ganv the, bi le ganv kariak ganv the, akai khui tugaymei tei louna suangclou tuang the, pangla ni katinna lou e. Tugay puang ni dan ni, Biangchun pou, twna nuina biangh khou daih khou tei kan than the. Khoutei biangh khou daih rui, Tugay pan de, akai thu bi sinna ganv suang bam kum de, twna sa the. Mi ganv khou tei kachai bungc twn ngai chungc rui, Nuh the, nuh the, khui, kaima thu dui khu ta kan du khou, twna sa the. Kakaina rui ni, Ta khou khui, dui khu khang khou, twna sa the. Kumna twn ngai chungc rui kan, Gay the, gay the, tapat thu, tapat thu, tanduak tei sin thu, twna sa the. Mi khou hei ntaw tanduak twna sa bammei hei, aniw rui ntaw ntaw dui suak khang sinchu bammei zat tei hamh mak ge, twmei thu aniw rui sinchu bammei zak tei hamh mak ge, tiki mubunglouna khou rui kapek khat rianc gan lana kakuak kasiamhlouna dui suak khang sinsw bammei zat re. Rey daw aniu pupouc kin khou thu mubunglouna khou rui kakuak kasiamhlouna dui suak khang sinsw rap rap bam khwan e. Kumna kanei rui dui khu nimei bam twn tei, kaima tuan khou tauhpek kasaek saek duanlou twmei bam twn tei kakaina rui cheng huna tat pat the. Mi ganv khou tei kachai bungc twn ngai chung thu, rum khat thu tei gut han ta dat kanmei ta kakaina rui how khwan e. Kumna kakaina rui, Bungaichung, tabui twn tat dat khang di hoi, twna than the. Khoutei kachai bungc rui, Ramh sw e, how ramh khat, laa khang naina de, twna sa the. Mi tei kakaina biangh khou daih rui kan thay the twmei thu, kachai bungc twn ngai chung hei lui mak sini Khristian gut rey liangmei di the twna bam tuang e twmei kamei ni thay the. Kumna kachai bungc hei lauthuan tingzin kadak kadak kumna Bible pa rap rap e twmei ni kamei thay the. Kumna kamei rum kai thu gut tat kanmei tei ni Bible pa dat khang khwan de twna kakaina biangh khou daih rui kan ninglou the. Kumna kakaina biangh khou daih rui ning bammei tei ni chum changna kachai bungc tei matak khatna sini Bible pa khang twna kasiamh bam khwan e. Kumna kamei Bible tei zaucluai rapna kakaina daeng thu dui khu chamh khang tat pat the. Kachai bungc Tungaichung rui tat patmei ganv khou tei katuang beng ni kumna sin kazauh pat dat muai khwan e. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, Abungaichung, taw dui khu ni khou beng sin pat bammei thu kumh khang dui, twna sa the. Khoutei kachai bungc Tungaichung rui, Rey rey u, nang thay mak ge, twna sa the. Kumna Tungaichung tei ntaw thu kaima tuan thu tei patna katuang beng karu tau daeng khou tei dungc key the. Kumna katuang beng tei karu thau dat the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, Bungaichung, nang chai daw beng karu katup khi khi kum cho, kumhna dui, kumh khang dui, twna than dat the. Khoutei kachai bungc Tungaichung rui, Akai sana nei ta sw khang gang gangmei ta thu mei beng rui daw khang the, twna sa the. Mi khou hei Tungaichung rui, Kakai sana nei ta sw khang guang guangmei ta, twna sa bammei hei, maansei guay ta thu hamh mak ge tiki, ravsic guay ta re. Kumna kamei katuang beng tei karu karuna, beng mun zat tei gay chadat dat dat tu the. Kumna beng mun zat tei kabaanc rui gay chadat dat dat tu bammei tei rui, beng tei adih tup cho, adih tup mak cho twmei zauc tuang khwan e. Kumna kamei beng tei karu luaina, dui ni khu luai dat twna, kaima khou ding khat tu bam khou tei kapui rui kainung thangc thu rui, Nang kai sana nei kan nap tu khang gut thu hoi, nang pey le kaniw thu tu thau kahou bam thi hoi, nang nei kan gut tho tu lou kho, twna kapui rui kau pat the. Mi khou hei kapui rui nang pey le kaniw thu twna sa bammei hei, Tungaichung kanow le kana kaguay ta kan e. Kumna ntaw thu kakai sana nei tei kan gutna nap tei tu the. Kumna tingmik kasek ni tat dat khwan the. Zaeng neih khat lauthuan zip thaumei ganv khou, tingmou muh muna, kailuang zing gun gunmei tingmik akhat khou, Tungaichung rui kapeng pat dingna, asei kumhmei tingmik mu, ngow ta zing tat simei puang ding the bo, twna sa the. Kumna kakaina biangh khou daih ta, zip thau bam ni, zip thau mak bam ni, twna kakaina biangh khou daih ta, Biangh khou daih, zip thau la makna di hoi taw nganv, twna kau key the. Khoutei biangh khou daih rui, Zip thau the Bungaichung, ai mei gay bam tuang e, twna daw the. Kumna biangh khou daih rui kachai bungc khou, Nang asei kan ramh chaeng tat dat puni daih Bungaichung, twna ni than the. Khoutei Tungaichung rui, Thay mak khe, asei tingpuk lun gay chang mak bam kumcna, tat makmei gay puang di the twna ning bam tuang e. Khou gang o, ai lat khat salou puni e, twna sa the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui kan, Ou, gang pan the, twna daw lana, kanak khat twmei tang, samei thu minute 4 pung tang kachai bungc daeng khou tei gangna, Tabui lat chune Bungaichung, twna than the. Khoutei kachai bungc Tungaichung rui, E, ramh hamh mak ge. Aniu akai sana nei rang bang thu khuaina pha kai zau tat kho twna de. Gang dat nuang khang de, minute 10 sui daw nang de. Aniu tingzin zing mak khou kai tat kho ni twna kakaina khou sa the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, Um, tat nu de Bungaichung. Kumit ki zing mak khou thu han guang dat khang sw khang di doi twna daw the. Khoutei kachai bungc Tungaichung rui kan, Ane, ane, han guang dat nuang puni di ne. Zing mak khou han guang dat nuang puni di, lung gay riu twna sa the. Khoutei kachai bungc Tungaichung khou kakaina rui kan, Um, um, nu de, nu de, tat nu de. Niu tingzin khou tat kho. Tingpuk ni tini sin ganmei datmei ta zauc na twna kachai bungc khou sa the. Mi tang tei khuang ta kasek tat dat khwan the. Kumna ting kian kati tina riu bammei tei ta thu riu thek khit khit khitna riu thek tat dat khwan the. Kum mi tiki tingpuk tei thu rang bang biak thangc samei thu kanei tat kai nimei biak thangc tei rui zing gun gun bam tan tan khwan e. Kum bam sini kaganv kai timei thu kanei tei tat thau khang kasiamh karuai thau khwan the. Sa kan kumna Tungaichung Thaymei ta ravsic guay rui ramh pin kahouh thaumei hei, kamei rui Khristian sw pat reymei ganv khou tei, kamei rui bambu khou nai bammei thingdai taudai ta laganlou ngammei tang tei kahouh tuang khwan e. Mi lat bam hei kahu nunc tuang episode khou tei ni salou kan the. Mi tuang bambu ta ti hei kailuangmei guay rui kunpui bam twna kaw khwan e. Kunpui twmei hei bambu khou bammei kakhei simei ravsic zanc ta ye. Kumna ntau thu kanei tei tat thau khang kasiamh karuai thau the. Mi tei tingzin khuang ganv twmei thu neih khiam kaimei ganv hianna, neih mik thu kailou, kumit ki zing thu zing mak twmei ganv khou khwan e. Kumna Tungaichung tei ni katuang tata khunggup tei tuangcna, katuang beng seng tei sin thau the. Mi khou tata khunggup twna sa bammei hei rubber rui kasiamhmei, hengmei ni kum, mumhmei ni kum, heng mumhmei samei ta the. Kumna mi tuang tata khunggup hei jungle boot khunggup pat mak khou ni pat reymei akhat khwan e. Mi tuang tata khunggup hei Tungaichung ruina ni ngui liangmei, piu tat liangmei khunggup akhat khwan e. Kumna ntau thu kamei mi tuang tata khunggup tei piuna kamei rui cheng huna tat thau the. Kanei rui kailuang tat ruan kaimei ganv khou kailuangmei guay kanei ta howmei guay rui, Achung, nang kai sana nei ku tau tingzing zai ni khou tabui sw tat khang cho, beng ni sin, twna than the. Khoutei Tungaichung rui, He, ramh tat mak ge, rang bang thu matat khatna kaina khuaina pha zauclou ni he twna de, twna daw the. Khoutei kanei ta lat kachu bammei pui tei rui, A, zauc luaina tingzing mak khou thu han guangc dat nam pan doi nang kai sana nei ko, twna than the. Khoutei Tungaichung rui, A, han guangc dat nuang pan de, phah mun kathumh padeihna zauclouna han guangc dat nuang khang de, twna daw the. Khoutei kanei ta kachu bammei pui tei rui ni daw dat the. E, e, gay the, gay the, nang nei han guangc dat re thei akai khou gut ruanna cha gut zang du dui, twna sa the. Khoutei Tungaichung rui ni, E, e, gut ruan dat puni e han guangc datmei ganv khou ko, twna salou lana tat kei kan the. Kumna ntau thu kanei rui khuaina pha zauc nimei ngau khou tei tat kei tangc khwan the. Kumna phah ni zauc kahouh thau khwan the. Kanei rui ngau khou tat gut mak khou thu, gaanv thu gaanv hak mak khe tiki, gaanvmei riu kasek thu kumna howna bam tuang e. Tiki kanei rui ngau khou tat gut tangc rapmei ganv khou thu, mi ngau tei zing gun gun khwan the. Kumna kakaina Biangkhoudai thu, ramh khat khat ta ning gui gui thau dat khwan the tiki, kachaibungc Tungaichung rui thu, ramh khatna sini hap mak kumna kamei zauc nimei pha tei zauc lum lumna bam khwan e. Kumna ntau thu pha tei kathumh zauc luai tangc khwan the. Kumna khamh liangmei pha mun tei thu, kakhum thu kei khitna zauc tat kho, twna kakaina ta sa the. Khoutei kakaina rui, Nuh the, khou hei sini, chacha khang pang zauc zauclou tio, kei khitna ramhna tu bam dat na khe, twna sa the. Kakaina rui kumna samei ganv khou thu, kachaibungc Tungaichung rui ni, kakaina kabang thangc kei khitna zauc tat khang kiu liauhmei tina the twmei thay the. Kum timei thu kamei rui kakaina ta, Kum mi thei nang mi thingbang khou ding bam du ho de, ai kabang thu keina zauc luai nuangcna guangc dat nuang puni de khwan bam o, twna kadilou duna kamei kabang thangc kei tat the. Khoutei kakaina rui ni kachaibungc thei laizuan kai ni dat dat, laizuan kai zih dat dat twna, Um, um, ai khou ding bam puni the, nang ni zauc luaina gang dat nuang o de, achaibungc, twna sa the. Kumna kachaibungc Tungaichung tei karana kabang kai khitna phah zauc tat the. Kumna kamei phah tei zaucna, phah tat bung chadi bam khou tei, phah tat tei karana dat ngat ngat tat khwan the. Kumna kamei katumh maina, phah tat baihmei akhat laa datna bung dat the. Mi ganv khou tei kakaina Biangkhoudai, karu biak thangc ding bam du kanmei tei rui, Bung Ngaichung, twna kau kai the. Mi ganv khou tei kachaibungc Tungaichung rui, karana ning pat the twmei thu, katuang phah tat karana dat ngat ngat tat kanmei tei, ramh khat tat di the, akaina Biangkhoudai ta ravsic rui sini duang tat lana khwan di the twna, katumh kasan phah tei, bunglou duna pak kum tat kum twna gang the. Kamei rui kakaina bam gang tang mak khou kakaina ta zauc gang tiki, kakaina tei thu kabam twn khou rui kalai makna, ding bammei twn na tei ding tan tanna bammei ta how khwan the. Mi tei howlou lana Tungaichung tei kathiu la, thiu seng akhat la the. Kum mi tiki kakaina ta zauc siang pwkhou thu, kakaina thei khou tei kakaina hiang kanei san da guaymei, miw thit thitmei, mansei kumhmei akhat ding bammei ta how khwan the. Mi tei howlou lana, kakaina khou salou e thei, kakaina tei pingna kaluangna thei pung di the twna ningna, kakaina ta, Biangchunpou, nang chaibungc ai tana zauc o de, ai tat gang tang mak san, twna sa the. Khoutei kakaina rui, Abungc, kumna sw ne, twna than the. Khoutei kachaibungc Tungaichung rui, Zauc o tu e thei lat baihmei sa mak kumna zauc do, twna sa dat the. Kum mi tiki aniw mansei nana guay hei, zauc rio twmei twn zauc ni chui kum, tat rio twmei twn tei tat ni chui kum, khatni tu rio twmei tuang puat tei tu ni chui kum twmei hei, aniw mansei nana guay riak swlou ti kumcna, ntau ntau nganvna mi tuang kheiliak hei aniw khou ni naina bammei tei e. Kumna kachaibungc rui, Baihmei twn zauc rio, twna samei lat tei chu pwkhou thu, kakaina Biangkhoudai tei ni, Bai baihmei twn zauc gui gui thau ni khwan the. Kumna kamei ntau thu, baibai zat zat tin kari kariangna zauc thau the. Khoutei kachaibungc rui kakhwan ranv maina, kakaina ta phutna sa the. Baihmei twn zauc rio, ai tana zauc o, twna samei nang ta hamh mak dai, twna phutna sa the. Khoutei kakaina tei, kachaibungc kalung puamhmei ta ni ping twna, baibai zat zatna zauclou lana, thei biak thangc thu zauc pat mak khwan the. Mi ganv khou tei, kachaibungc twn ngai chungc rui kakaina thei thangc, miwmei akhat ding bammei tei, gangna daw bam rap raplou ne twna, ningna tat gang the. Khoutei kamei luai akhat ta kalanna bou kei khang sw the. Kumna kamei zauc thau dat tiki, mi tuang miw thit thitmei kakaina thei khou ding bammei tei thu, how dat mak khwan the. Kumna kamei kakaina twn tei tat gang thangcna kakaina khou sa the. Tat kan du khu, nang cheng hu thu, twna sana, kumna kakaina tei, cheng huna kanei kai han dat khang tat thau dat khwan the. Kanei rui pha zauc bammei ganv khou tei rui tingzing the. Kumna kanei ntau thu kailuang han guang tangmei hei tingzing gut gun khwan the. Kumna kanei ta kala daw gut ruan zut ro twna samei kai khou tei ni gut ruan dat makna kanei tei kai tang khang zut phut phutna tat the. Kumna ntau thu kanei tei kai tangc lana nap tu khang sw dat the. Kakaina biang khou dai ni, kakai kei dat makna kachaibungc daeng khou nap tuna zip zut bam kan the twna bam the. Twn ngai chungc hei, kadaeng khou kakaina biang khou dai zip mak e thei, kamei ni neih khat khat thu, rum akhat thu mansei keimei le twna zip rap rapmei tingmik ni nai khwan e. Kumna kanei tei zingbangc nap tu tang lana tarai tat khang tat thau dat khwan the. Kanei rui tarailou nimei kai tei tangc rap pwkhou, ting tei riu ranv maina riu guang khwan the. Kumna kanei pari para gay gaymei ra lana, kaibang kai mansei guay le twna dungc kaduaina bam khou, kaiting thu rui taw but akhat dat kei khwan e. Kapeng thangc ting riuna bam tuang de tiki, mi taw but tei khat sini zuat mak khwan e. Kumna ting tei riu thek dat pwkhou thu, nian ni nian hak khwan the tiki kanei thu ramh khat sini ping tuang makna han guang dat khwan the. Mi hei kumna tingmik kasek ni tat dat khwan the. Zek neih khat zingbangc, mansei guay zip kei ngam datmei khuang ganv khou, kanei chaksang khou dungcna pari ra bam khwan e. Mi nungc tei thu kanei tarai tat makna kakai khou dungcna pari ra bam tuang khwan e. Kumna kanei dungc bammei ganv khou tei, kai thei thei kai hu hu, mansei akhat tat tup tup tupna tat bam datmei khwan ta chu dat khwan the. Mi nungc zingbangc tei kanei thu zip kei makna dungcna kakai chana nei pari ra bam tuang khwan e. Kumna chaksang kai thei khou ni chu dat dat, rumc kai biak thangc tat gut tat kanmei khwan ni chu dat dat twna kanei ni kingsiang dat dat datna dungc bam tuang khwan e. Kumna kanak khat tup khou thu mi khwan tei chu dat mak khwan the. Mi tang tei kapeng thangc rui, mai riu akhat ganv ka kana ganv guangmei ta kanei dungc bammei chaksang khou tei phou, ganv gutmei ta kanei how the. Khoutei kanei ganv neimei kaikham khou pat dingna zauc khwan the. Kanei rui zauc patmei ganv khou thu, neih khat nungc kapou tuang tarou twn mai chuangcna howmei daeng khou tei rui, katitna kabang kei khit twmei twn tei, neih khat nungc chuangmei mei buang khang suangc daihmei na, neih khat nungc kapou tarou khou chuangmei tei kumna, mei buang lungc khou tei, mansei pi kuak howna chuangc bam datmei ta how dat khwan the. Khoutei twn ngai chungc rui kakaina biang khou daih khou sa the. Biang chunc pou asei thu sw di khou ni, ping dat ri thu de nang chaibungc ai nai e twna sa the. Khoutei kakaina biang khou daih rui ni, abungc, nang kazauhmei bam khou ai ramh khat sini ping mak ge twna daw the. Khoutei kachaibungc Achung rui sa dat the. Gay the kummei thei thu, asei thu ganv neimei khat sini han dat nuh mak ki de. Pingmei lungning twmei khat sini ning pat dat nuh mak ki de. Nang ping rey thei nang theih khang, ai ping rey thei ai theih khang. Akai chana nei kak khou ping rey reymei theih khang ni twna sa the. Khoutei kakaina rui kan, nuh the abungc twna daw the. Kumna nang anei, akai chana nei kak khou, ai rui ni chaeng hu nuh mak ge, nang rui ni chaeng thei nuh mak ge twna sa the. Khoutei kakaina rui ni, ai nuh the abungc, nang rui samei guay ai nuh the, asei thu patna daw lou kho twna daw dat the. Khoutei kachaibungc twn ngai chungc rui, pat lou kho, kua atuang bengsaeng bengdai tei laguang tho twna sa the. Khoutei kakaina biang khou daih rui, kachai bungc tuang beng tei laguangna kachai bungc baanc khou nsilou the. Kumna kachai bungc rui, mei ram ban ruh tawei, kai hu kaizak khou rui lakeina, Sui, kaneilou sapna towna sin tip tipna sin thu, sin gaanc chu o twna sana kakaina khou, mei ram tei nsilou the. Kumna kanei tat pat mak khou, twn ngai chungc tei, katuang kasan kainung thu rui Bible gut lana pa the. Kumna kamei Bible tei pa luai lana ntaw thu, kanei ganv neimei, ganv khat rui ni hu mak, ganv khat rui ni thei mak twna tat cham rap rapna tat pat the. Kumna twn ngai chungc tei, kagiak ra di tidina, kanei tat patmei tei ntaw thu kanei mei buang twn tei guang ding tang the. Kumna ntaw thu twn ngai chungc rui, katuang beng tei zay thauna, kagiak ra di tidina, Au e, maansei nana rih ngampui zo, twn ngai chungc azuk e, twn ngai chungc akin e twna, chuangc bammei ramei pi kuak twn tei daw key the. Kamei rui ramei pi kuak twn tei daw keymei ganv khou thu, khouringh daihmei akhat ta daw kumcna, daw nei neina sw khwan e. Kumna kamei katuang beng tei, khwan thau dat, daw key dat, khwan thau dat, daw key dat twna, kakaina ta, Biang chunc pou han riu, mei ram tei sin gaanc tan tan o, mit makmei da khou khat ni tow tow dat khang chu o twna, sa lana kamei ra ta daw the. Khoutei kakaina biang khou daih rui ni, Abungc ai han na mak khe, daw key o, daw key o twna, kachai bungc kagiak bammei thei, kagiak thay kum, kagiak thay mak kum twna, lay kagiakna kachai bungc ta, Daw key o, daw key o twna kauna bam khwan the. Mi mei tei chaeng ni chaeng mak ge tiki asei thu, lungc gun gunmei na thu lungc gun gun khwan e. Kakai chana ganv neimei kanei sam saeng ngam de tiki, kanei sam ru khatna sini kau mak khwan e. Mei tei daw key hei hei, kaphi ni chuangc pat gay hei hei khwan e. Kum tina, twn ngai chungc rui kakaina biang khou daih ta, Biang chunc pou, mei tei ni mit ro twna ni sa lana kagiakmei ni thek dat mak twna daw bam khwan e. Mei tei daw keymei ganv khou, mei buang loulouna, twmei thu ruaidui bungc didi daw, daw ganv para se sena pat khwan e. Mi mei buang loulouna guay tei, karian re rena duanclou ti kumcna, para patna dungc rap rap khwan e. Mi nunc tei twn ngai chungc rui kakaina ta, Ping riu, han dat rui tho, mei buang na guay tei, padim mit ro twna sa lana, kamei thu daw thek dat mak kagiak ra didina, Au, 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 au twna daw bam khwan e. Kumna kakaina biang khou dai rui ni, mai ram tei sinna sinna, mai buang para patloumei guay tei padim mit ngam khang twna padim bam khwan e. Kumna mai tei dou kai hei hei, chuangdai pat hei hei khatni kakiak tei para pat gei hei hei the. Kumna kakiak tei para pat gei hei hei, kakaina rui ni ni mit hei hei the. Kumna kachai bungc twn ngai chung rui ni, kagiak ra didina dou luai mak san, han mak gay, han mak gay, nang kummei seitaan ravsic rui na akai chana nei ta ngam khang nang tik mak gay twna kauna dou bam khwan the. Khoutei kakaina rui ni, mak gay, katik mak gay, akai chana nei ta ngam khang kamei katik mak gay, dou gay o, dou gay o, abang han da rui tho, dou gay o. Ai kan mai ram sin tan tanna nang dou para patloumei mai kiak guay tei ni mit ngam khang ni bam the, abang han da rui tho, twna kauna bam khwan e. Khoutei kanei dou seng guang pw khou thu, mai kuak khou chuang bin bammei pi kuak twn tei dou gut tangc tina ni, ramh khat khwan thu puak thit thit kei kanmei khwan kanei chu the. Khoutei kakaina biang khou dai rui, abang dou thek da rui tho, dou thek da rui tho, mit zay puni the, mit zay puni the, twna kachai bungc ta kau dat kau datna sa bam khwan e. Khoutei twn ngai chung rui kian, nang chai bungc ai han dat mak khe, nang chai bungc ai ping dat mak khe, nang ni ping dat rui tho, twna dou hei ha hei bam khwan e. Kumna mi mai tei doumei tei minute tamru tu gay thu dou khwan the. Kumna ntau thu mai tei chuangdai pat dat mak nga, chuang thiam khit khitna khatni chuang kam khit khitna kei khwan the. Khoutei twn ngai chung rui kagiak tam tamlouna dou dat khwan e. Kumna ntau thu kanei rui mai tei dou mit ni mit ngam khwan the. Kumna kanei rui kauna douna bammei tei ni, kaigaymei guay ni chuloumei kasek nai kan de tiki kaniw thu pat dingna zauc bam dat khang ping ngam khwan the. Kumna ntau thu kanei ganv naimei ding cham rap rapna, au, au e, mansei nana rui rih ngam the, twna kagiak ra dilou duna kainung biak thangc tat gut dat khwan the. Khoutei kanei ganv naimei khat khat rim namh si hakna, mei khut rim ni hap mak twna, mei rim e twmei ni salou khang thay mak twmei rim akhat namh si hakna khat khat khou namh khwan e. Kumna kanei mi nungc zin bangc tei zip kum zip mak kum twna, zip khat rak padat, zip khat rak padat twna tingganv padat khwan the. Tingganv padatmei tang kanei rui ravsic ta dowloumei twn tei patna zauc dat pw khou thu, kanei rui dowloumei mazai twn tei chapchana ruaina akhat theiclou bam khwan e. Mi tuang ruaina tei kakha beng mak khwan e, twmei thu kamuang mak khwan e, khatni katuang machu tei miwmei akhat khwan e. Kumna mi ruai khou tei ni kanei khou zin bangc namh kanmei rim tei le cham rap rapna, namh si hakna, kadaeng khou mansei sini guang diang nuh mak kumna, namh si hakna namh khwan e. Mi tang tei twn ngai chung rui, mei ruaina ta ti hei, kan kadat kadaengna zauc the. Mi ganv khou tei karim ni tan chui chui pat khwan e. Lou thuan cheng zauc bam datmei ganv khou tei thu mansei baih baihmei guay ni guang kaduaina zauc kazauh bam khwan e. Kumna mi nungc tei rui twn ngai chung thaymei ta ti hei, Ravdowpu twna kaw thau kahouh khwan the. Kumna mi tuang tingmik tang tei, tingmik kasek thu, ravsic guay rui tauh but datmei hei, dat chui chui dat kanuai nuailou khwan e. Kumna bu kasek bam guang datmei tang tei, twn ngai chung khou rui puanhmei pou ganv thumh pang khou rui, ganv galau liangmeipu tei, raengbangc thu thing bin luaina twna katuang panti luailou khwan e. Kandih panti luaina tat kanmei kanapu zanc rui, Isaiah pou thaymei twna kaw khwan e. Kaganv kasek tang twmei thu tingmik kasek tang, Isaiah pou thaymei mak kanmei lam khou tei, zauc pat than di kho twna, meipa kapou kalanv chungcpou daeng khou tei zauc khwan the. Meipa kapou kalanv chungcpou hei mpeyna hei kanmei khatni, kamei dinhmei guay, sapatmei guay hei chumh ngam chumh ngam bammei, kazanc tat kanmei meipa akhat khwan e. Kumna namh paan dih paan baih baih thu rui duh duh thu rui ni kakhou zauh khang guang rap rap bam khwan e. Kumna katow Isaiah pou thaymei, mak kanmei lam khou tei zauhmei ganv khou, kamei rui twn ngai chung khou kumna salou khwan e. Twn ngai chung nang hei, tanc bauhmei swna ping tuang rauh tuang makna, bauc lang lang tina ravsic guay rui nang ta thu sw ngam makna, nang na ta la tuang the twna, meipa kalanv chungcpou tei rui ni dinclou dat khwan e. Kumna Isaiah pou mak kanmei tingmik tang khou tei ruina thauna, pungsanmei kailuangc khou hei ravsic guay rui tauh but datmei hei thu, tingmik tingmik khou rui dat thek tap tapna, dat thek zut tat khwan the. Kumna mi tuang tingmik nungc khou tei rui thauna, pungsanmei kailuangc hei chuzaenghna, neihla zaenggaymei rui padikna, kailau ruina, taanv cham ruai chammei tingmik swna ni kahouh thau dat khwan the. Meic guayna rui atuang Rongmei real horror story Twn Ngai Chung Thaymei Ravdawpu 1970 tuang pary hei episode 1 khou rui 6 pha tak tuang makna, kingchuina kingluailou bam gaymei kaguayna atuang listeners kaguayna ta Ravguangc zanc khou rui nangniw ta mpeyna daihna thuanckumei ndauhpui tuang the. Mi tuang pary hei 1970 dau pungsanmei kailuangc khou kachang kaling pat kanmei tuang pary akhat the. Khatdat ruina ai rui nzianmei atuang listeners nunc guayna pam khou request swlou ni e twmei thu, mi tuang pary hei kingkeiloumei ganv khou nangniw rui lungh kabiulou nuhmei, kinglou simei, khatni nuhlou simei tuang latkaeng azuh sa pat bam khwan ni thei, pary rapou narrator ai ruina ravtang thay ta mak na de twmei khou tei ninglouna, kuaklouna pu o twmei ni nangniw khou abiak thangc rui nangniw ta request swmei tuang the. Kalam akhat ni nthukna tithaylou dat ni e twmei thu mi tuang pary hei suai makna kaikhunhmei guay rui film kasiamh pat khang twna ni karamna bam e. Kumna asan mak lungc khou mi tuang film hei shooting ni kahouh khang twna kaikhunhmei guay rui ni plan swna bam the. Kumna asei nangniw rui zianlouna sangkuam suina sangkuamlou bam kum, mi tuang film patdatmei ganv khou ni nangniw rui zianloumei ru khou zian kaluailou dat pu o twmei ni narrator abiak thangc rui nangniw khou zaengkhu zaenghuay pi tuang the. Kaluai dana mi tuang Rongmei real horror story Twn Ngai Chung Thaymei Ravdawpu 1970 tuang pary episode 1 khou rui 6 pha tak tuang makna kingchuina kingsuak kingdiklou bammei mansei kaguayna ru khou tei Ravguangc zanc khou rui nangniw ta thuanckumei ndauhmei tuang the. Asei khang thu pary luaimei le kazauhna meic guayna neihla zaenggaymei tingmik sw cham di kho twna narrator abiak thangc rui kaluai dat dat datna kadiloumei tuang the. Meic guayna ta daihna thuancku the.